Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, i wane hunkuna video, i ka i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka WhatsApp hinka kotte care ga. Ay bay day ni mana faham hala kotteyaŋ fo din. Alal misali, i ma ne portable kaŋ go i kamba ra, ni wane wande portable no, wala binde ni wane wande portable no. So, WhatsApp wo kaŋ go portable ra, nga no ay ga ba ay ma di ay wane portable wane wo kaŋ go ay se ra. Hay kulu kaŋ i go ga te wane ra, ay ga ba ay ma di a ya haray, kaŋ manti nda portable koy wane go ga bay hala ay go ga du nga wane hay kulu kaŋ nga go ga te nga wane portable ra, WhatsApp ra haray. Insha Allah, to, nga no i ka i ma cabe araŋ se, mate kaŋ cine araŋ ga te kaŋ te. Amma ni ma tabbatandi bay kaŋ wane wo i ka kaŋ cabe araŋ se day no, araŋ ma faham ka bay kaŋ i ga ni te, wala binde ni ma bay mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane izey, wala binde boro kaŋ go ni wane hawzo ra, ni ga ba ma mo daŋ i ga, ni ma di haŋ kaŋ i go ga te ngey wane WhatsApp ra. Wane hinne ma ga no i ka i ma cabe araŋ se. Manti i ka i ma cabe araŋ se no araŋ ma koy kaŋ te boro fo se, ka boro fo amaana ŋwa a boŋ, insha Allah. Kaŋ manti ni kulu kaŋ day, i ma furo i wane video ra. A ga hin ga te mo video din daŋ TikTok boŋ, TikTok ga ni zumandi, yaadin ga i ga ni daŋ ka i wane YouTube channel boŋ. I wane YouTube ra, za ni to ka furo wane YouTube ra, ma hantum Zarma Tech TV. En même temps ni ga di i wane profilo ra kaŋ go i wane TikTok boŋ. Nga no ni ga di i wane YouTube channel mo ra, ni ga di ni ga video gar noodin, insha Allah. Kaŋ manti ni kulu kaŋ day, i ma furo i wane video. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di portable hinka ne, i wane WhatsApp wane kaŋ araŋ go ga di neewo, nga no i ga ba i ma daŋ i ne haray portable wane wo ra. WhatsApp wo kaŋ ra ay furo, nga no ay ga ba ay ma daŋ ay ne haray portable wo ra. Sohõ mate no ni ga te? Hay kulu kaŋ go ne haray WhatsApp wo ra, nga no ay ga ba ma ye ne haray portable wo ra, kaŋ ra araŋ di WhatsApp Business hinne no go a ra, wane mo WhatsApp Messenger no wane araŋ di. Sohõ nga no ay ga ba ay ma dake ne. Sohõ mate no ay ga te? Hari sintina kaŋ ay ga te, ay ga furo ay wane Google Play Store ra ya-cine. Da ay furo ay wane Google Play Store ra, ay ma télécharger mate application wane dumi, WhatsApp ize wane dumi ya-cine. Sohõ ay ma koy ma hantum WhatsApp. Sohõ WhatsApp wane ya-cine, alal misali, i ma hin suuru hala a ma feeri. Sohõ ay ma kay ma télécharger. Video ga hin ga ku, kala a ma hin suuru. Ok, naŋ i ma daŋ pause hala i ma i télécharger ka ka. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine nga ne sohõ ya-cine a ban, i na télécharger, sohõ i ma ka i ma open, i ma naana a boŋ ya-cine i ma a feeri. En même temps a ga kande i se mo haray ya-cine, i ma hin suuru hala ya-cine i ma suuban ciina kaŋ i ga ba. I ma ka ne ya-cine. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, en même temps a ga kande ni se neewo, nangu kaŋ ni ga dake ni wane liimora boŋ ka koy ka ni wane haya feeri. Sohõ manti liimora boŋ no ni ga naana boŋ. Guna ne beene tombi-tombi ize hinzo boŋ, naana a boŋ ya-cine. Da ni naana a boŋ ya-cine, ni ma naana ne beene hantumo do kaŋ a sambu ni se ya-cine, a ga cabe ni se ya-cine. Sohõ da a cabe ni se ya-cine, ni di a kande ni se mo haray. Sohõ portable kaŋ ra ni ga ba a WhatsApp wo din, ni ga ba a ma ye wane boŋ, mate no ni ga te? Alal misali, ma furo wane mo ra ya-cine. Da ni furo WhatsApp wo kaŋ ra ni ga ba a ma ye ya haray portable wo boŋ, kaŋ ni ga ba ma du a haya kulu marganta, ni ma furo a ra, nga mo ma ka ma naana ne beene tombi-tombi ize hinzo boŋ ya-cine. Da ni naana ne beene beene tombi ize hinzo boŋ, ni ma ka ne ihinzanta nangu kaŋ i ga daŋ ni se link device, ni ma naana a boŋ ya-cine. Za ni naana a boŋ ya-cine, ni ga di a ga fattandi ni se mo haray ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma naana neewo link a device. So ni wane kamera ga fatta ni se ya-cine, so ni ma ka neewo. Da ni wane kamera fatta ni se ya-cine, sohõ ni ma hin suuru, ni go ga di a go ga log in. Sohõ a ga ne a ga do, araŋ ga di ya-cine, sohõ a sintin ga compter ne, sohõ a go ga ne haray wane WhatsApp izo, a go ga ni sambu ka ye ne haray wane ra. Sohõ i ma hin suuru hala a ma koy. Araŋ ga di a go ga compter, so masha Allah a go ga compter. Araŋ di ne haray wane a sintin ga compter. So hay kulu kaŋ go ne haray, en même temps a ga ni sambu a ga ni ye ne haray wane ra. So i ma hin suuru. A go ga log in. Video ga hin ga ku day, kala a ma hin suuru. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di, ne haray wo a cabe ka hayo, sohõ a go ga ni complete hinne no, ne haray wo ni da ka cabe ka, ok, so masha Allah. Araŋ di ne haray a cabe i se kaŋ keep app open. So i ma hin suuru. I ma hin suuru, araŋ ma hin suuru, video ga hin ga ku haya no, insha Allah. Sorry. Please wait a moment. So i ma hin day suuru. A si ba kala borey ma di a practically, boro fo ma si koy ka ne hala a si te, zama han fooyaŋ boro kande hay fooyaŋ, boro fooyaŋ, da boro mana kubandi din kulu i ga miila hala a si te no. Wo-din ma ga araŋ ma hin day suuru, insha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di wala? Araŋ di nga ne, hay kulu kaŋ go ne haray wane ra, a ka ne haray. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, so, i ma ka, i ma furo ne haray wane ra, araŋ ma di. Araŋ di wala? So, groupe, araŋ di, da araŋ go ga di neewo, hay kulu kaŋ go ne haray wane ra, hala footay ma ka ga ban, araŋ ga diyay kaŋ i ra ba afo no mana care hatta. Da araŋ guna kulu, araŋ ga di, araŋ di ne message, ne beene, groupe maayaŋ ne, araŋ go ga di groupe maayaŋ haya kulu marganta nga ne neewo. So, masha Allah, kaŋ foota feeri araŋ go ga di wala? Ihinka kulu neewo. Ni go ga di wala? Message ba kulu, ne i gonda message 185, ne i gonda message 1290, ngey no i kulu afo. Araŋ go ga di, hay kulu kaŋ go ne haray, nga no go ne haray. Mate kulu kaŋ cine araŋ go ga di, i ga hin ka reply mo i kulu marganta se ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, araŋ go ga di wala? To, insha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga ni te da na, ne mo no i ga ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma i ya day, i ci araŋ se, wane i ka i ma cabe araŋ se no, araŋ ma bay kaŋ araŋ ga hin kaŋ te, manci i ka i ma cabe araŋ se no araŋ ma koy kaŋ te ka boro fo zamba nda. Da ni boro fo zamba nda, ay ce si, ay kambe si. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.